Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík, 6 mac 2021, añí Nur Fattorkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya hotár bútoror lotaín, aijja hoiyúm de iín hotá beci kimoti lotaín. Hóbor no, zará fúniba, tará fúniba deri. Ada ruún forók gorí nofaré de hítara manúic forók gorér. Adar zañs edde ruúnor zañs, hotkóitta, adar hotkóitta ziín asé, dunúare uggúa bóliyoré buzé. Héndila maincé paáth forók gorér, moloi forók gorér, amam forók gorér, kul bekul forók gorér. Ar ek paáthoré arek paáthoré sodor bodor gorér. Nogorón sá manúic iín honnín. Maincór bútore beci asé héndila. Kiyólla, añáráttu aran hom de hétalla. Foila cúrot nizoré nize buzí fara foribó de kiyén hoilé, aññí te ada ruún forók gorí nofarí. Adar zañs hondila, ruúnor zañs hondila. Aññí keéngoríyoré ettottór paáth hodúnor les dóriyoré, hola dóriyoré thanir. Yián kucíc gorón sá, hári faillé híinor les dóri nothanon sá. Kissú maincé añárar furan furan giyói de paáth ókkol, ar ehón soler de paáth, Rohingyar thaimot ARSA, Rohingyar thaimot RSO, ARNO, iín Rohingyar paáth ókkol boóut asé, Rohingyar thaimot ókkol. Kissú manúic ham nogoré, honó paáthot join nái, bana hotár paáthot join asé de. Ki goré de? Hotár paáthot mazé join. Honó na modot gorí fare íte, na ítattu foicá asé, na ítattu zubanor modot asé, na ítattu demak asé, na ítattu honókkan ahlak asé. Lekin WhatsApp, WeChat, wagaira wagaira ikká ikká sailé híte uggúa dhoóñr mastor. Ítarar honó hazot no aiyé de héndila. Kiyá zibáye ada ruún forók gorí nofaré, zañs uggúa bóli buzé. Nogorón sá cisíbaré. Añáráttu RSA, RSO ibáu Rohingya, ARSA ibáu Rohingya, ARNO ibáu Rohingya. Aró ziín Rohingyalla ham ókkol gorér, Islamor nam diyoré gorédde asé, zará zará zeinla zeinla gorér, híin Rohingya. Nam forók óiye dé, añára kuffar noó koum, añára musólman. Añára dui zatottú bái, uggúa óiye dé Rohingya bái, uggúa óiye dé kolmar bái. Zará ada ruún forók gorí nofaré, hítara kolmar báiyó nosiné, Rohingya báiyó nosiné. Hoitó saádde ki, RSO eén goijjé, RSA eén goijjé, uite manúic maijjé, uite gom goijjé, itara fura, itarattú hodún fúniyoré, itara hodún, itara gorom, itara 7 bosór mula, 14 bosór mula ki goijjé dé, itara eén goijjé, itara hodún. Zará hotá iín hoór, folana mastor sábe ki goijjé, itara 5 bosór MP accíl, MP sábe ki goijjé, itara koumoré cucé háiye dé, ar itara tará tará ki hotá, ek ekzonor hotá ókkol neeli aiyér de beci asé. Héndilla ekkán hotái, e hotái añcí aró beci ó. Honógguá MP-r zudi bonnai goré, dui lobzó, tin lobzó goilló, yían gurufe gurufe duñrér. Honógguá paáthor bonnai goijjé, yían gurufe gurufe duñrér. Kiyólla duñrér de yíanor moot nái, hoddin bade bade yían duñré. Kiyólla? Ze hoiyé íte de ada ruún forók gorí nofariyóre hoiyé dé. Lekin fúnoinnattú buzá foittó dé, zibáye kilif ainné, híbattú buzá foittó dé ki yián de kilif yián hóraf. Yiánor dóriya de koum dui tin bák ói zaibói. Yián ainné de íbar ekká fusár gorí sai, ki ham ainnós dé. Yián kiyólla ainnós dé. Ki buzíyoré ainnós dé, gom laanillá ainnós dé, tui fúniyoré féika nodos, estekbar goríyoré. Ekzone hozon maincóre ané dé manúic fai aró, WhatsApp mazé ikká tikká, Facebook wagaira maincór muúntu diba, e dami mikká ma manúic. Héinla uggwá maincé liyailó diya kilif yían. Honnán, ze adaroún forók gorí nofarér, ítar kilif ekkán liyailó diya. Yían aní duñrat de. Hé kilif yían fúnonor zoriya, fottí gurúf ummá cót ducót manúic táke, matá wá lori zagói. Héçe bútore, cót ducótor bútore Ruáingga zon zon foul ói giyói de, héçe añára cót ducótor bútore foul hodún táibo, ítara hodún cúru gorí diyé. Uitará ki goijjé? Uitará ki goijjé de? Tin bosór, 10 bosór man murá bútore táki. Ó, furanníne ki goijjé de? Noiyagíne ki goijjé de? Hotá nela diya cúru goijjé né. Háleke zará híin tana súla gorér, hítarár bútore ki nái? Adaroún uddá forók gorí nofaré. Zañz dunúa uggwá bóliyoré buzé. Ar zará néki paáth híinoré cók nogoró, híinoré nosó, zorurot noforé de hotá híin ziín asé, híinoré ciyar goré de, híbattú dui ebbar fusár goillé, kiyólla ciyar goijjé de yían, hammán ki? Yían fusár goijjé de óile ar nuaibóu incis. Asé de maincór matá yó hóraf nóoibóu. Ar uggwá intú, uggwá bútottí, gurúfor bútottí manúicottí yó bura hotá ekkán nelai diya noforibóu. Ekkán bura hotá nelai diya noforibóu. Tóile aijja hoitó saidde ki, Mog koum, Bormá koum, dunúa uggwá de hétalla bóliyoré, Bormáre hátot loi Mogé e bagiye aijja Ruáingga koumoré maitto aiccé. Óbir din aijja eri bad. Militeri hom, age de tará tuga giyé aiccíl, yá híba no. E bagi olaiyé, hítara nize baze dahái der de yían. Hítara nize baze, Ruáingga hoçé asé, pablik hoçé asé, Ruáinggalla, Ruáingga hoçé tíaiyé de asé, boiccé de asé, honnót giíl de asé, honnót aiccé de asé, éilla éilla manúic zai zai re. Bunda bunda, sorkar fathi ókkol asé, ére manúic iín goillái tuáñra aiyó. E bagi hoddé ki añára no maijjum, uitará maribó de, tuáñra le añára le kom. Házar házar militeri dhaki loi aiyér, cót cót militeri dhaki loi aiyér. Sair goríbolla. Koumor paáth ziín héçe uiththé, uçíbo, híinoré suttússan gorí dibolla. Aijó foijjonto ek zonor ekkán forók gorí nofara kilif loiyóre, ítara ki goijjé dé, hítara hoódde ki, ítara ki goijjé dé, noiyagíne hoódde ki, furangíne ki goijjé dé, furangíne noiyagíne ki goijjé dé buli hoói ezzon loi ezzon ki ói nofarér, mainas plas ói nofarér aijó. Hotá iínor zoriya. Aijja ze dugun militeri Arkanor mazé duñra-dañra gorér ehón, goto hailla háñzir náloti uttore. Kiyólla? Hítara hóbor loi aiccé dé, eéñtte aiccé dé no. Ítararé hone dhaki ainné dé, uitará dhaki ainné dé. Kiyá, ítara sorkar bañdí félaiyé already. Beci zuru sure bañdí tará age zaibolla kucíc gorér. Bañdí félaiyóre tarár hókum salaibolla kucíc gorér. Ezazot der ó, Min Aung Hlaing. Endilla ottót udda, onora zará niki hotá híin, uitará nelai de yián gom no, itará uitaráre dei no fare, hítara itaráre dei no fare, ek partir bonna ek parti gorór, ibá beci bura manúic. Ek partor bonna ek partot. Duniyai añáráre ek kodom loi zadde ottót, añára zodi sá ar uggúa hodom mari fari, duniyai ek kodom loi zadde ottót zodi añára ar uggúa hodom mari fari, tóile añára kamiyab de. Duniyai añáráre ek hodom umikká loi giyóre añára tin hodom fissá zaigói. Kiyólla? Komzurir zoriya, iínor zoriya. Aijjó thaim asé, onora ze ziyót asó, kucíc goró, adaroún forók gorí no fare dé, héinla maincór kilifottí duré táko. Plas óibolla kucíc goró. Koumor ham goríbolla, koumolla, añálla no, koumolla uiththó dé óile, acá gorír onorár monot mazé. Bekkín añárár báiyain. Bekkín añárár zat. Añárálla ham goríbo dé. Añárálla jan dibo dé. Añáráre ador goríbolla, añárár maa-boinor izzot basaibólla. Acá gorí onorá forók no goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.